Juthai khrip khebo. Ibu maithai ni, maithai 2029 ni, dini ni basain, April ni tarik 29 ha, muluk ni Khristian jang baosi, jing Dimasa Khristian rao bo, sman ni haithibari thiba khe jing mani laikha. Odehe, Khristian rao ni khlaihi, ode himsite jing Catholic sarao ni khlaihi, dini ni basain, sman ni haithibari niphrang phaiginyaba haithibari, Easter ni haithibari, ibu hapta de, jini khlai de, gathar jadao thoyaba hapta se. Maithai ha, ibu ni gathar jadao tho, sumjaban thikhala, ibu hapta ha jing mani laima, Jisu Jerusalem ha lamjaoba khe, subung rao Hosana, Hosana rajab dada lamjaoba khe, odehe, Bosomthi khali jing mani lainang, bo jarni yahon rigya rao khe iga suba, ode busi khe sling riba, nisibo, saosang saosi, maya nanglai, khasaolai, ode seba khlailai, ang nisi khe khasaobalai, nisibo saosang saosi khasaolai, ang nisi khe seba khlaibalai, nisibo saosang saosi khe seba khlailai, thihi bo sling rilangba, ode busini iga khe suba. Ule ning, Bosomthi khali jingbo girja ha jing ule iga sulainang, ode saosang saosi khe jing seba khlainang, odehe khasaolainang, thihi jing joban rinang. Ode Sukri khali bo jing mani lainang, Gabra Jisu jini khlai dada, jing khe khasaobani, jing buni khasaoma khe phunu dada, bo jarni hang khe, jini thani khlai dada cross ha riba, jini phap khe, bo jing khe, jini phap niphrang sugoma ne, bo jar, bo thilaba, dithai jolaba, odebani khlaihi, bo basain de jini khlai himsining gathar basain se, okhali bo jing cross ni lama khe hemlainang, odehe cross khe jing khudim lainang, odehe hograng dong dada jing madai bilainang. Ode Singsri khali ha, sari ha jing Easter Vigil thiba khe mani lainang, bo Easter Vigil hala jing mithidu, Jisu jini khlaihi jarni hang riba, bo cross ha dithai joba, himsi dukhu jaihi, jarni hang rima nangba, thikhabo khatmu de ora jamya, bo baija phindu, na? Odebani, bo baija phinba khe jingbo khaja sisi khlai dada jing mani laima, ode jing mithidu, Jisu de thikha, jini khlai thi dada, baija phinkha, ode bo jing jang, jini bo dong song, dongphadu, ode danang saosibo jing jang dongphama, ode bo thilangba, nisibo ani grao ha dongkha de, nisi ani grao khe ladu thikha de, nisibo danang thibani yahon ha ang jang dongphanang, ang jang baosi khalai khamsmainang, ole thi thilangba, odebani bo khe jing gwaingso dada, jing khaja laima, odehe ibu hapta khe jing hamsi mani laima nangdu. Ode ang nisi khe biladu, ibu hapta ha girja thanglai, ode naji naji jing manidu bo khe hamsi khari dada mani lai, ode ibu khe mani laihi, jing Gabra ni hamthai gabang mainang, boni khasaoma gabang mainang, ode bo thiri langyaba grao khe, khasaoma saniyaba khe, seba khlailaima saniyaba khe, jing khaha deng dada bo khe manima bo nangdu, na? Jing Dimasa Khristian rao khe de, mlai de gusu thinaidu, jing khe naisli naidu, je bera giri, Jisu jing khe khasaodu, boni khasaoma de, khrip ni naislima tha, gusu sayaba tha, bo de mochiniya, Jisu ni khasaoma skang de, bo le mlai jing khe hamya hamya thiyaba khlaiyaba de, mochiniya, odebani mlai asaba thila jing bera giri, jing Jisu khe ramu soma nangdu, boni grao ha dongma nangdu, ode ibu hapta khe hamsi mani dada, boni grao ha donghi, jing boni hamthai khe mailai nang, thihi ang nisi khe biladu, ode manima sani ladu, odehe Gabra ni hamthai nisi khrip jang dong, thihi ang nisi khrip ni khlaihi khilim ladu, ode biladu. Juthai.